तो हुंकारा दो राव जी। हाँ, तैयार बैठा सा। के एक अग्निमित्र नाव रा कोई ऋषि सन्यासी महात्मा हा। महात्मा हा, पूगोड़ा पुरुष। बाणो कांई के ज्ञान और गौरव इत्तो फैल्योड़ो हो जको नेड़ा नेड़ा एरिया ऊं शिक्षा ग्रहण करने वास्ते विद्यार्थी आवता। आवता हा। कई बां में राजा रा पुत्र भी हेता, कई ब्राह्मणां रा भी पुत्र हेता और कई और भी हेता। हेता हा, अम्बा रावसा। तो अबे वे शिक्षा एड़ी देवता जको आदमी पूरो कांई के ज्ञान में खोई जावतो। खोई जातो दिमाग हूँ। हाँ, शास्त्र विद्या, मतलब शास्त्रां रो ज्ञान देवता, हथियारां रो भी ज्ञान देवता, भाई, किकर कांई आदमी ने संकट में बचाव करनो चाहिए, भाई, हर चीज मतलब सिखावता। वाह, ज्ञान देता बढ़िया। हाँ। भाई, मन में घमंड नी राखणो और नी राखणो, बे कई चीज री कल्याणकारी बातां भी बतावता। बतावता, बढ़िया बढ़िया काम आवे जेड़ी। तो अबे उठे में एक एड़ो शिष्य हो जको सब हूँ होशियार और समझदार हो। हाँ, हलो हो तेज। तो अबे वो तेज हो जणा गुरुदेव भी नी, मतलब रोज कांई के बड़ाई करता। हाँ, कांई नूं तो बड़ो कोई है ही कोनी। हाँ, जणा गुरुदेव बड़ाई करता, जणा वो शिष्य देख न केतो, गुरुदेव, थे जकी म्हारी बड़ाई इवी करो, मैं इतो होशियार हूँ कोनी। कोनी हूँ गुरुजी, घणो छोटो मती। जणा ओ गुरुदेव देख न कियो के मैं तने जकी चीजें सिखाई, वे सब तू सीखग्यो। सीखग्यो, तू बढ़िया है बुद्धिमान। हाँ, थार जेड़ो भी कोई बुद्धिमान है कोनी। हाँ, तने बताऊं ज्यूं गिटे, तू तो मोर गिटे ज्यूं। तो अबे वो रोज गुरुदेव री प्रशंसा सुने। वाह। जणा अबे बी शिष्य ने कांई के थोड़ो थोड़ो घमंड आवण लागो। हाँ, हलो छोटो हो जाने। तो अबे वो शिष्य एक दिन आपरे सूतो हो। नींद में गहरी। तो अबे सूतो सूतो विचार बनावे और मन में सपना देखे। देखे है नींद में। कि आपां गुरुदेव कने जित्ती कित्ती शिक्षा ही जकी सब ले ली। ले ली, हाँ, एक ही छोड़ी कोनी लारे। और अबे गुरुदेव कने आपणे वास्ते कोई शिक्षा नी है। नी री लारे। तो अबे आपां अठे समय बर्बाद क्यों करां? हाँ, कहते ही करां, ठाण हालो। तो अबे आपां काले गुरुदेव कनूं आज्ञा लेला। अरे। और अबे ओ आश्रम आपां ने अठूं छोड़ देणो चाहिजे। छोड़ देणो चाहिजे, सीट खाली करां। हाँ, अबे अपना आपां घरे हालां। बढ़िया रे। अबे दूसरे दिन, दिन उगो। अबे रावसा। अन गुरु रा चरण पकड़िया। पकड़िया है काठा ही। काठा पकड़ कियो, गुरुदेव, अब आज्ञा देवो, अन म्हारी शिक्षा पूर्ण हैगी। हैगी है, जको मैं जावां घरां। जणा अब मैं म्हारे घरे जाऊं। अरे। जणा गुरुदेव देख न कियो, बेटा, हाल थारी थोड़ा दिन और बाकी है। बाकी है, मैं मत ही छूट दे दूं। साल 2 साल तू भळे म्हारे साथे रहे। जको सगळी और सिखाई दे, आज बाकी है बातां। हाँ, पण ओ शिष्य कियो, गुरुदेव, आपरे कने जिकी शिक्षा है जिकी तो मैं ले ली। ले ली हूँ, और कांई लार रियो? अब थां कने रेवणी म्हारे जरूरत कठे? कोनी, मैं तो खुद ही आदो ज्ञान लोगो। हाँ, जित्ती थां कने विद्या थाने आवती, बे तो थे मने सब सिखाई दी। अब मैं रावसा। और मैं आगे अबे भळे कठी ज्ञान प्राप्त करूं या कोई धंधो या कोई राजभवन में नौकरी करूं। करूं, जण म्हारो और काम आवे कीं। तो अबे वीरी बे अभिमान भरी बातां सुनी अन ऋषि मन में सोचियो। सोचियो है दिमाग में। के केवे नी भाई, पढ़िया पण गुणिया कोनी। गुणावणी कोनी करी। अन अबे ई शिष्य ने तो हेगो घमंड। आंख्यां रे आडो आयो रे पर्दो। पर्दो कांच लागा। अबे इरी सोचणी समझणी शक्ति है जिकी खत्म है। खत्म हैगी है, गर्वीजगो। तो अबे आपां इने एड़ी कोई शिक्षा देवां ताकि इमें पाछी अकल आवे। अकल आ जावे पाछी, और लारो ज्ञान कर लेवे। हाँ, क्योंकि व्यापारी भी कई कई अलग तरीका रा वे। हाँ, एक तरह रा कोनी वे रावसा। हाँ, पण कई व्यापारियां ने हीरा री पारख वे न कई ने नी वे। कोनी वे, वाह। और वे कई खरीद तो ले, पण बाने ठा कोनी वे कि भाई इरो उपयोग किकर करनो? काम कांई लेवां। तो ई समान ओ भी आपणो शिष्य है जको ज्ञान तो ले लियो। अरे। और ज्ञान अर्जित करने में कोई कमी नहीं राखी। कोनी है। पण अब इरो उपयोग किकर करनो है, ओ हाल सीख्यो कोनी। कोन सीख्यो, आगे किकर बढ़ाई आगे? भाई रिपिया घणा ही कमावे, अर लार आदमी घरे देवे लुगायां ने। हाँ, पण रुपया कठ कठ ले कमायोड़ा भांगणा है। तो अच्छी लुगाई समझदार वे तो बा सोचे भई आने आपणा रुपया ने कठे उपयोग लेणा है। हाँ, जठे लेना चाहिए, बिना फालतू काम नहीं लेना। तो ज्ञान आदमी अर्जित कर ले, पण बी ज्ञान रो उपयोग कठे करनो है, बा बिने ठा नी रेवे नी। हाँ, जण वो तो मूर्ख जेड़ो ही हवे। तो वो ज्ञान कीं मतलब रो कोनी। कोनी, बेकार जावे। बेकार जावे। वाह। तो अबे गुरुदेव कियो, भाई, आपां इने कोई एड़ो ज्ञान देवां। अरे रावसा। तो ई जिंदगी में काम आवे। काम आवे ठेठ तक। जणा ओ गुरुदेव देख न के, रे भाई, मैं तो तने हाल असली शिक्षा तो दी कोनी। दी कोनी हूँ, अजे तो पट्टी पट्टी ही, कांई गुणावणी लार रेगी। तो देखर कियो, गुरुदेव, और असली शिक्षा काई है जकी मने देवो। देवो, हाथों हाथ। और मैं तो इबी चलियो जाऊँ तो। बोले बोले। तो अबे गुरुदेव थोड़ी दूर सोच रे मांय डूबगा। डूबड़ा है, दिमाग गियो ऊंडो। और अबे चुपचाप उठ बैठा। मौन हेगा। जणा ओ शिष्य देखर कियो, गुरुदेव, आप काई सोच में पड़िया हो? हाँ, क्यों उदासी हो? अन आपने काई प्रॉब्लम है जकी मन्ने बताओ। हाँ, परगट करो म्हाने बापजी। तो गुरुदेव देखर कियो, नी शिष्य, मने कोई चिंता नी हुई, मैं तो ई 2 मिनट कोई ध्यान करियो। हाँ, बैठो मैं दृष्टि की दूजा का। जणा देखन कियो, तो आप तो गुरुदेव बहुत ही समझदार हो और मोह प्रेम हूँ परे हो, मतलब आपरे मन में कोई लोभ प्रेम आवे कोनी। कोनी आवे, सब त्याग है। और मैं जाऊं तो आप म्हारे प्रेम में इतना पागल वे रिया और म्हारे कारण आप चिंता कर रिया हो। चिंता कर रिया हो, उदासी है थांरा चेहरा माथे। वो शिष्य मन में होच्यो कि आपां तो आश्रम जावां नी। हाँ, आपणां ते प्रेम बंधगो। जणा गुरुदेव ने काई के होच पड़गो। होच पड़गो, आवड़े कोनी लारे। आपां जावां जणा गुरुदेव रो मूंडो उतरियो है। उतरियो है चेहरो। अन गुरुदेव देखर कियो रे, ले बड़े, हाल तो इने बड़े इतो घमंड। और वो घमंड ही घमंड पे है वो तो। जणा ओ शिष्य देखन कियो, लो गुरुजी, मने आज्ञा दो जको मैं जाऊं। जणा गुरुजी कियो, रे बेटी रा बाप, भला माणस, इयां कियां जाय रे बड़े, इत्ती म्हारे कने शिक्षा ली न कीं अकल ही कोनी। हाँ, मैं कहूँ ज्यूं तू आगे के दौड़े। तो कियो, गुरुजी बोलो, क्यों काई हो? हाँ, मैं काई गलती करी? तो देखर कियो, भाई, गुरु दक्षिणा कुण देही? हाँ, वो ज्ञान करेगा नी। जावे जको तो चोखी बात है, पर म्हारी गुरु दक्षिणा तो देतो जा। हाँ, पछे मोकळी जाजे आगे तू। जणा ओ देखर कियो, बोलो गुरुजी, काई आपरी गुरु दक्षिणा वेही? हाँ, वा म्हाने तो ठा ई कोनी। जणा ए गुरुजी देखर कियो, भाई, म्हारी गुरु दक्षिणा है, मने तू 1000 घोड़ा लार दे। लाई दे, बा वे म्हारे दक्षिणा। अबे वो मन में होच्यो, रे देख, गुरुजी रे हिया फूटा है। ओहो, ये तो घणा ही घणा मांग लिया। अन मैं आ ई सोचूं कि एकाधा घोड़ो ही काम चाल जाए गुरुजी रे तो। हाँ भाई, तो करी काई गुरुजी, एक ही घोड़ो घणो। और गुरुजी आपणे कनूं इत्ता घोड़ा कीकर मांग गया? हाँ, दिमाग को बारे बातां है। आज गुरुजी रे हेगो काई, इत्ता दिन तो मीठी मीठी बातां करता और एड़ी गुरु दक्षिणा मांगी। हम जब दे नहीं सकां। हाँ, अन 1000 घोड़ा मांग गया, अन करी काई, 1000 गायां मांग लेता तो दूध और पीवता। हाँ, दूध और रेवता अठे। कुण तो आने घोड़ां ने चराई न कुण आने दाणो देई न कुण आने घोड़ां ने रमाई न खेलाई? रमाई न कुण आगा पाछा करी यांने। क्योंकि घोड़ा एड़ी चीज है कि आपां अगर घोड़ा ने नी फेरां नी तो बे अड़ जावे। हाँ, एक ठोड़ काम रा कोनी। बोडियां रो एक अर्थ है कि घोड़ा अड़े र पत्ता सड़े र विद्या बिछड़ जाए। वाह रावसा। खेह में बाटी बळ जाए, तो के चेला के थाए। थाए। भाई, घोड़ा अड़े और पत्ता सड़े और विद्या बिछड़ जाए। हाँ, जणा काई काम का। और खेह में बाटी बळ जाए, इरो कारण काई है? गुरुदेव चेला ने पूछे। पूछे है जवाब। जणा चेलो देखर कियो, गुरुजी, फेरिया कोनी। हाँ, आगे पाछे नहीं करिया बाटियां ने। भाई, घोड़ा की टेम अड़ी, के आपां एक ही खूंटा रे बांध्योड़ा रेवां, बाने दौड़ नी दौड़ावां, बाने चालां नी सिखावां, तो वो घोड़ो अड़ी। अड़ी, बंधियोड़ो राखां जणा काई आठ पोर। और पत्ता की टेम सड़ी, के आपां कोई भी खेतूं कोई भी लेर आवां आपां, मूंग है, मोठ है, कुछ भी काट न आपां बा पड़िया राख देवां, बाने नी फरोळ देवां, तो बे भी सड़ जाई। आगा पाछा करना पड़े। और विद्या की टेम बिछड़ जाई, के विद्या आपणी आपणे कने रह जाई, आपां फेरां कोनी, आगो आगे नी केवां। हाँ, मन में ही राखलां। तो बा विद्या है जकी बिछड़ जाई। हाँ, बस बधे कोनी आगे। भाई, आपणे पूर्वज जको आपांने कहाणियां ज्ञान सिखार गया तो आज आपां आगे बधा रिया। हाँ, यूट्यूब में चाढ़ रिया हां। और अगर वे आपांने नी सिखावता, कुछ भी नी केवता, वे आपरो ले हाथे जा परता, तो आपांने आज ये बात कुण बतावता? कुण बतावता न केता कुण? हाँ। तो ज्ञान भी फेरियोड़ो बधे, विद्या जित्ती फेरां, बित्ती भी बधी। हाँ, बिना लाला फूटी। के सरस्वती के भंडार की बड़ी अपूर्ण बात। वाह। ज्यों ज्यों खर्चे त्यों त्यों बढ़े रे, बिन खर्चे घट जाए। घट जाए, वाह रावसा, ज्ञान दान दियो। तो आ तो एक विद्या है जिकने आपां जित्ती खर्चो करां, बित्ती आपणे भगवान बढ़ाई। हाँ, बिन बढ़ोतरी है। जणा वो चेलो मन में सोच्यो के भाई, अबे गुरुदेव घोड़ा मांग तो लिया। हाँ, 1000 घोड़ा मांग्या साथे ही। और आपां तो एक गरीब ब्राह्मण हां, आपणे कने इत्ता घोड़ा है कोनी। है कोनी, ना आपणे कने इतना रिपिया। तो गुरुदेव देखन कियो, रे भाई, काई हुयो, थे पाछा चिंता में क्या पड़िया हो? हाँ, मने ही मने पूछता कोरो उदास में। और थे मने काई 1000 घोड़ा लान नी देवे तो भाई मना कर दे। हाँ, तो काई सोच करे। जणा बो शिष्य मन में सोच्यो के इरो कोई लारे विशेष जरूर कारण है। हाँ, जणा गुरु मांग गया। जणा देखन कियो, गुरुजी, एड़ी कोई बात कोनी। और मैं आपने 1000 घोड़ा जरूर लार देऊं गुरु दक्षिणा में। ना, क्यों होच करो गुरु? और बीऊं पहलां मैं म्हारे दोस्तों लास्ट बार मिल लूं। मिल लूं, है नो। अबे आपरो मिल रो और गुरुदेव ने प्रणाम कर रो। हाँ। और बठूं रवाना व्हिया। है। तो मन में सोच्यो के लागे है भाई गुरुदेव है जको आपणी कोई परीक्षा ली है। जण मांगे इता घोड़ा। ईं वास्ते आपां ने इस संकट में डालियो है। डालियो है, आडी घाली है। तो आपां अब छोटा मोटा आदमी कने जावां तो घोड़ा मिले कोनी। कोनी मिले, लांठा कानी हालो। तो घोड़ा आपां ने कठे मिली, कोई राजा महाराजा कने। हाँ, अबे घोड़ा रा कहला। और अगर आपां गुरुदेव री या गुरु दक्षिणा नी देवां तो आपां इता पढ़्या लिख्या हां, आपणो कोई समाज में आदर सत्कार नी करे, आपां ने सब लोग कही के भाई तू कांई ऊंचो बोले, थारूं तो गुरु दक्षिणा ही दिरीजी कोनी। दिरीजी कोनी, कांई अड़ वेद पढ़े है। अबे ये विचार करे भई आदमी रस्ता में चाले नी जणा घणा विचार आवे। हाँ, अब वो करे डोडो डोडा। एक साधारण आदमी रे दिमाग में 24 घंटा में 16,000 विचार आया करे। 1200, ज्ञान बढ़िया दियो हो आज। कितना विचार आवे? 16,000। 1 सेकंड भी आपणो दिमाग कदी फ्री नी व्हे कि आपां कोई विचार नी बणावां। नी बणावां, आवता ही रहे है विचार तो। चाहे एकला बैठा रहो, चाहे महफिल में बैठा रहो, चाहे कठे भी बैठा रहो, विचार जरूर आए। आवे है, कहीं दिल्ली में तो राज करना हर हो जावां। हाँ। अब मैं जणा वो मन में सोच्यो के भई आपां ब्रह्मचारी हां अन सन्यासी हां। अरे। आपां कोई भी राजा ने जा और आ दक्षिणा मांगां तो आपां ने नटे कोनी। कोनी नटे, देल मिली राजा कोई। जणा वो देख'र कियो चालां जणा कोई, अब आपां कोई चोखा ही चालां। अबे आप रे पूगा जको बठूं विजयनगर पोंच्यो। पूगा है बठे नगर में। विजयनगर दरबार में पहुंच और बे द्वारपाल ने जा'न कियो भई मैं ब्रह्मचारी हूँ, सन्यासी हूँ। सन्यासी हूँ, आयो हूँ आप नगर में। और मने आपरे राजा हूँ काम है। हाँ, मुलाकात करणी है। तो राजा री आज्ञा व्हे जणा आपने जरूर बुलावां, आप अठे विश्राम करो। बैठो जरा थोड़ी देर। अबे आंने ब्रह्मचारी ने बठे बैठा। खम्मा, अबे पधारी उठे। और बठे राजा ने कियो। फरमाइश करी। तो राजा कियो भाई जाओ बीने म्हारे अठे बुला'न भेज दो। भेजो आराम हूँ। जणा राजा कियो बोलो ब्रह्मचारी सन्यासी महात्मा जी, आपरो स्वागत है, बोलो म्हारो कांई काम है? कांई काम है जकी फरमाओ। ए देख'र कियो राजा साहब, मने है जको म्हारे गुरु दक्षिणा रे मांय 1000 घोड़ा चाहिजे। हाँ, बा पूर्ति करो आप। तो राजा मन में सोच्यो के भाई थारे गुरुजी है जको 1000 घोड़ा क्यों मांग्या? भाई एक दो मांगे तो कीं कोनी, पूरा 1000। हाँ, 10 घोड़ा ही घणा ही है। और बे भी निर्धन ब्राह्मण कनूं मांग्या, ईंरे कने इतना घोड़ा एक ही घरे कोनी। आई कठूं। तो राजा मन में सोच्यो के हो न मत हो कोई ऐड़ो कोई रहस्य है। अलग है, जण मांग्या इता। बाकी बे अग्निमित्र गुरु है जो बहुत ही पहुंच्योड़ा और धार्मिक गुरु है। हाँ, पण कांई घोड़ा री कमी है बठे। जणा ए ईंने पूछ्यो भाई के ईंरो मने पूरो कारण बता भई थारे कनूं गुरु दक्षिणा विचित्र किकर मांगे? खम्मा। भाई आ एक गुरु दक्षिणा है जकी अनोखी है। अनोखी है, म्हारे समझ बारे। समझ बारे है। वाह। जणा ओ आपरो जको लारलो व्यवहार हो जको सब बतायो। बतायो रहस्य। के मैं म्हारे गुरुदेव रो योग्य शिष्य हो और सबूं महत्वपूर्ण समझदार ज्ञानी मैं ही हो। मैं ही जो बुद्धिमान। जितना जितना भी वेद शास्त्र मंत्र तंत्र विद्या ही बा सब मैं सीख गो एक फटकार में। फटकार में गिर जा तो जाणी। और गुरुदेव रे कोई भी ऐड़ो विषय मैं नी छोड़्यो जको मने नी आवे। नी आवे, आप कठूं पूछ लो सवाल भले। तो गुरुदेव रे जितो कितो भी कोष, मतलब कोष में ज्ञान हो, वो मैं सब ले लियो। ले लियो, मैं निपुण हूँ। बस मैं गुरुदेव, मन में सोच्यो कि भाई अबे आपां आश्रम में पड़्या हूँ कांई मतलब, आपां आपणे घरे चालां, कठी नौकरी करां। नौकरी करां, बैठ रहणो कांई है। ए राजा मन में सोच्यो कि अबे बैठी, पूरी बात समझ में आई है। आई है कि राजा दिमाग में। और ओ घमंड करियो और अपने आप ने ओ महान समझण लागो। हाँ, गुरु बत्तो बण गो। जणा गुरुजी ईं कनूं आ मांगी है दक्षिणा, नी तो मिले, नी ओ जावे कठी। और ओ सन्यासी है जको मंद बुद्धि है, मतलब छोटी कम। हाँ, नैनी बुद्धि रो आदमी है। ईंरो घमंड तोड़ने वास्ते गुरुजी आ दक्षिणा मांगी है। मांगी है, डालो गला में घाल लियो। तो अबे ईं मूर्ख आदमी ने सीख देवणी भी जरूरी है। हम्बे। तो अब ऐड़ी सीख तो आपां भी इतना समझदार होशियार नहीं है, आपणे कने तो है कोनी। अरे राव सा। तो अबे आपां ईंने अठूं नहीं है तो दूजो आपणे कने राजा है पड़ोसी, बठे भेज दां। बे राजा है जको ईंने जरूर सबक सिखाई। हाँ, बे आपां ऊं बत्ता जाणकार है। क्योंकि बण राजा साहब री चर्चा ही जिको नेड़ा नेड़ा एरिया में फैलियोड़ी ही। फैलियोड़ी ही, आंटी घालणिया आदमी हा। जण अबे ए राजा पूगा जको बण राजा रो नांव रो एक पत्र लिखियो। दियो है बीने। और बीरे मांय लिखियो के भाई ओ सन्यासी आवे जको अहंकारी और घमंडी है। हाँ, ईंरो थोड़ो घमंड मेटो। ओ गुरु रे मन रे ऊपरां कर आश्रम छोड़ आयो। आयो है धिंगाणे। और ईंने आपने रस्तो बतावणो है। हाँ, बराबर सा। अबे आप रे चंद्रभान राजा रे नाम रो ओ पत्र लिख। अरे। अन आपरो कागज ने बीने लपेट बांध मोड़ियो, अन आपरी सील ठोक दी। ठोकी है छाप। और नीचे आपरा प्रणाम लिख दिया। ओ, साइन कर दिया। साइन कर दिया। अबे इणने कियो भाई, अबे आपने ओ मैं पत्र देऊं। हम्मे राव सा। तो अबे आप जाओ चंद्रभान राजा री नगरी में। हाँ, बठे दानी पूर देई। और राजा साहब ने ओ पत्र है जियां, खोलजो मती, सील पैक दे दीजो। हाँ, बीच में खोलजो मती, बिगड़ेला मामलो। तो आपने कांई के भाई घोड़ां री व्यवस्था ह्वे जाई। ह्वे जाई, ए भली हो, बता लीजो। जणा ओ रिसी देखर कियो, कांई हो राजा साहब। हम्मे। आप 1000 मने घोड़ा नी दे सको ना, आप मने एक अलग दरवाजो बताओ। हाँ, अगलो उत्तर देवो थां मूंडूं। थे क्यूं को दे सको नी, थांणे कने कोई कमी है कोनी। ए घोड़ा ऊभा पायगा में घणाई। जणा ओ देखर कियो, भाई मैं दे सकूं। हम्मे। पण अबार म्हारी थोड़ी स्थिति थोड़ी है कोनी, क्योंकि म्हारे कने जवान घोड़ा है कम। कम है, अधबूढ़ घणा है। और बे दे देऊं तो बे गुरु दक्षिणा में काम आवे कोनी। हाँ, बार वालीजे कोनी, बड़ जावेली कोनी गुरु कने। और अबार बठे कांई के व्यापारी आदमी, अबार नया नया घोड़ा लिया है राजा चंद्रभान। हाँ, देखे जेड़ा लायक है बठे। तो बठे आपने चोखा घोड़ा मिल जाई, ओ आप म्हारो लेटर दे दीजो। दे दीजो, आपने जावतां दे देई। हम्मे। तो अब आपरो वो लेटर लेर ओ बठूं। हाँ। और अब बठूं चंद्रभान री नगरी ओर जावे। जावे है राजधानी में। तो अब एक दो दिन चालियो और बीं राजा चंद्रभान री नगरी में पहुंचियो। हुग्या है प्रवेश। तो बठे बीं टाइम गियो जणा अब बठे कांई के शाम ह्वेगी। दिन बधगो। ओ मन में सोच्यो के भाई आपां अबार तो अठे सराय में रुक जावां। हाँ, सुबह देखां कीं। सुबह भाई बठे चालां। विचार करां, दिमाग लड़ावां। अबे बठे जार सराय में हूतो, तो सराय रे मांय कांई के एक और महात्मा जी बैठा। हाँ, पूगोड़ा पुरुष और हुता। हाँ, साधु। अबे। बे इणने देखन कियो, रे भाई, कांई परदेसी है कांई? हाँ, ऐड़ो लागे तो मन विचार। क्योंकि आदमी अलग पहचान थी। हाँ, ध्यान पड़ जातो। जणा कियो, हाँ बावजी, मैं परदेसी हूँ। तो भाई अठे चंद्रभान री नगरी में कांई काम आयो? हाँ, जकी बता भाई, बातां करां बैठा। जणा कियो, महाराज बावजी, मैं तो आयो हूँ 1000 घोड़ा लेवण ने। ईं वास्ते आयो अठे। जणा वे साधु महाराज देखर कियो के जको ए चंद्रभान राजा है नी। हम्मे। जको ए तो ब्राह्मणां ने सोनो चांदी रे अलावा कोई राजा दान दे कोनी। दूजो दान कोनी हरू करे अठे। भाई होनो चांदी चावे जितो दे दे, पण हाथी घोड़ा के ए गायां नी देवे। हाँ, अठे और कोनी प्रक्रिया ऐड़ी। ओ कियो, कीकर कोनी, मैं बहुत ही ज्ञानी ब्रह्मचारी हूँ, संन्यासी हूँ। हाँ, मने अगली स्टूल ठा है। तो बे म्हारी इंछा जरूर ही पूर्ति करी। करी। और हर हालत में बांने करणी पड़ी। करणी पड़ी, म्हारी आशा री पूर्ति। कियो सा ठीक है, भगवान रे आगे मर्जी। हाँ, थारी मर्जी है, सुबह देख लीजे। अबे सुबह दिन ऊगो बीं टाइम राजा रा बठे आदमी आयग्या। आया है। आयर अन इणने कियो, चलो आपने राजा साहब याद करिया है। करिया है बठे। ओ मन में सोचियो, आपां किणी ने सूचना ही को दी नी कि भाई राजा ऊं मिलण ने आया। हाँ, जो पैली आयग्या लोग तो अठे। अन साधु महाराज है जको तो हाल कांई ठा कठी है, कठी नी है, निपटा निपटी करण ने गिया है, बांरे अलावा किणी ने ठा ही कोनी। ध्यान ही कोनी हो बात रो ई भाया। तो अबे वांने पूछ्यो भाई, के भाई थांणे राजा है जके ने कांई ठा पड़ी के मैं बांणूं मिलण ने आयो हूँ। आयो हूँ, तो कांई ध्यान पड़ गयो। जको है सुबह सुबह थाने अठे भेजिया। भेजिया है, बेगा बेगी बिना चा पियां। जणा बे देखर कियो के राते आप कोई साधु महाराज मिलिया थाने? कियो हाँ, एक साधु बाबा जरूर मने सराय में। हाँ। हाँ, बांणूं बातां करी मैं। जणा देखर कियो, बे साधु बाबा है जको ई आपणे राजा है। राजा है, हराई बैठा रेवे बड़ी बड़ा साधु। बे शाम शाम कई बार एक दो दिन छोड़ और हराई में रातीवासो लेवे। लेवे है अलग भेष में। तो भेष में लेवे जणे बांने ठा पड़ जा भाई कुण जासूस है, कुण दुखी है, कुण सुखी है, कुण भाई दान रे पात्र है, कुण सजा रे पात्र है, कांई आपणे नगर में अपराध वे रियो है। हाँ, कुण लायक है मिनख अठे। ए कारण राजा एक दो दिन आवे अठे और हराई में ठहरे। ठहरे है अलग अलग रूप हूं। अबे इयां कर अन बठे राजा रे दरबार में इणने पेश करियो। करियो है, अबे पहरादार। पहरेदार पेश करियो और राजा पूछ्यो, बोलो, आपरी इंछा? हाँ, बा प्रगट करो। जणा ओ देखर कियो, महाराज, आप म्हारी इंछा तो राते ई जाण ली। हाँ, जणा कांई पूछो म्हाने? अबे पूछणो कांई काम? हम्मे राव सा। जणा ए राजा देखर कियो, भाई इंछा राते जाण ली तो जवाब भी तने राते मिलगो। मिलगो नी, तने ठा ई जाए। के भाई सोनो चांदी चाईजे जितो ले जा। हाँ, जणा तो क्यूं बैठा रिया हराई में। बाकी तने घोड़ा नी देऊं। घोड़ा एक ही नी मिले अठे। ओ ई बेटो जिद कर ली के मने अगर घोड़ा दे दो, नी तो मैं देऊं तने सराप। सराप देऊं, बामण को बेटो हूँ। नी तो ओ पढ़ो लेटर। अरे, इणमें कांई लिखियोड़ो? अबे वो पत्र पढ़ियो, देखर कियो भाई पत्र तो ठीक है, लिखियोड़ो सही है। हाँ, सही है मांय। तो भई पत्र में तो बातचीत लिखियोड़ी है कि भाई वो एक घमंडी आदमी है, इने आप शिक्षा दे, इरो मार्गदर्शन करनो है। हाँ, इनो गरब गाळो। तो देख करके भई पत्र पढ़ लियो, पण भाई मैं तने सोनो दे सकूं। हाँ, ले जा भले कूंटला रे भराव। हाँ, राजा मन रे मांय हंसियो। हाँ, मुळकियो। जणा वो कियो कि मैं तने सराप देऊं। झेलो आप। अन बी टाइम, सभा रे में राजा हुक्म करियो। हम्मा। के बावजी ने पकड़ न जेल में टेक दो। टेक दो, ले जाओ परो इने अठूं, फुर्ती करो। एक तो आयो तो याचक बन ने, ऊपर दादागिरी न्यारी करे। न्यारी करे, घमंडी घणो है। घमंड घणो है इने। हम्मा। अबे उठे, अन बावजी ने पकड़ और राजा जेल में दे दिया। अरे राव सा। तो जेल में दिया और कियो बावजी आने खाणो पीणो के कुछ भी नीं देणो है। के नहीं, भूखा तिरा ही राखो। 48 घंटा तक आने भूखा तिरा राखो। हाँ, जणा इने पत्तो लागी। अबे है बावजी, 48 घंटा भूख प्यास घणी है, कदी एक दिन ही भूखा रियोड़ा कोनी। रिया कोनी, चरियोड़ा रोटा। रोटा चोखा चरियोड़ा। वाह। जणा अबे दो दिन भूखा रिया रे बाद में ए राजा है जिको इणूं मिलने गया। गया है। और कियो, बोलो ब्रह्मचारी, कीकर कांई? सराप होरो देणो के दोरो? हाँ, होरा हो, दोरा हो जेल में? ओ मन में होचियो बेटो, दो दिन व्या, पेट में बेटा चूहा दौड़े। कूकरिया लुटे। अबे ओ राजा भळे हालचाल न्यारा पूछणे आयो। और पूछे, ऊपरूं डाम देवे। बे कारावास में तो डाल दियो न ऊपरूं चक माथे नमक छिड़के। छिड़के है, जो दोरो लागे। अबके बावजी ने भळे बेटा आयगी रीस। रीस आई है, तंबोगली आ गुरु। अन कियो रे राजा, तू बामण ने भूखा मारियो। हाँ, तो गलत करियो है काम। और मैं सन्यासी हूँ और मैं तने श्राप दूं कि थारो विनाश है जको जल्दी वे जाई। वे जाई। अन थारो राजपाट है जको जातो रही। कोसीज जाई। ए राजा ने आयगी रीस। रीस आई है, थारे जेड़े कई संत आवे। ए राजा कहे कि कियो, चुप रह। हाँ, या बात मत कर दे। अन थार जेड़ा अठे कई आवे न कई जावे। कई सराप देवे एड़ा अठे मने। अन तू वो एक घमंडी ब्राह्मण है। हाँ, तने ध्यान कोनी। अन तू खाली, ध्यान तने कोनी के भाई आपणे कठे बोलणो सही, कठे गलत बोलणो, वो तने चेतो कोनी। चेतो कोनी, तू बड़का पढ़ियोड़ो हूँ। अर तने दान नी मिल्यो तो तू सराप देवण लागो। हाँ, जरा तू तो स्वार्थ लग जावे। भाई, आपां के जजमान और जावां तो जरूरी थोड़ी है कि सब जगह आपाने बराबर मिले। सही बात है राव सा। और तू क्रोध रे कारण तू अपणो बाहुबल है, ब्रह्मबल है, जको तू खोई दियो। खोई रियो है आपो। भाई, थारो जको ज्ञान हो, वो कांई काम रो? कांई काम नी आयो, एळो गियो परो थारो तो। सत्कर्म हूं थारी जको विद्या फली फूली और सीख्यो, गुरु तने मान सम्मान दियो, भाई थारी फ्री गी परी, व्यर्थ गी परी। वाह। ए कारणूं गुरु है जको थार कनूं आ एड़ी दक्षिणा मांगी। मांगी, तने भेद कोन चाल्यो। अबे तने कीं ज्ञान मिलियो? तो देख ले, ज्ञान कठे लारे, गुदी लारे। ओ देख अन कियो, जेल में भळे कांई ज्ञान मिले। हाँ, तो दोरा ई 48 घंटे दोरा काढ़िया। हाँ, केड़ो कोई ज्ञान मिले कोई? नहीं। जणा राजा देख कर कियो रे, तू बेटी रे बाप, हाल ई मूर्ख है। हाँ, आज तो नहीं त्यागी है मूर्खता। तने मैं एक बात बताऊं के तू मार कनूं आ और गुरु दक्षिणा रे मांय 1000 घोड़ा मांग्या। हम्मा। मैं तने कांई कियो भाई, मैं तने सोनो चांदी चाहिए जितो ले ही जा। हाँ, बारूं तो खरीद ले जाके दाम। तो थारा हूं ज्यादा बड़ा मूर्ख कुण वेई? होना चांदी में भलेई राजमहल खरीदे कोनी, घोड़ा कांई चीज, हाथी खरीदतो तो ही मिल जावता। मिल जावता, अठे कोई कमी थोड़ी रहती थारे, पण तू तो हठ करियो है अलग। हाँ, तू अपणा आप ने एक सन्यासी और ब्रह्मचारी और शिक्षित माने। माने है मन में। अन ओ देख अन कियो, राजा शिक्षित तो मैं हूँ, जो इनमें मने इतनी की मतलब बहम कोनी। बहम कोनी मने, घणो पढ़ियोड़ो हूँ मैं। हाँ, मार जितो कोई ज्ञानी कोनी। कोनी है, शिष्य पक्को हूँ मैं। वो केवे नी, वो जेवड़ी रो बट जा कोनी बेटा। कोन जावे मूंज जेवड़ी रो, बाळ दे तो ही। बाळ दे तो ही वो बेटो मूंज जेवड़ी रो बट नी जा। बैठो रेवे, बैठो रे। हम्मा। अबे राजा इरी घणी आंख्यां खोली, पण इरे बेटी बात बेटी समझ में आई कोनी। आई कोनी, वो तो अलग दिमाग रो हो बजो शिष्य। ए राजा मन में रीस आई, राजा ने कियो रे हाल इने बेटो परदो हटियो कोनी। अजे तो काच आडा है इनके। जणा राजा देख कर कियो, भाई मैं तने एक घटना बताऊं। हाँ, वा हुण। देख कर कियो, भाई रामपुरी रे मांय दीनानाथ जी नांव रा एक बहुत ही बड़ा व्यापारी हा। व्यापारी हा, लांठा। और काजू है, किशमिश है, बिदाम है, अखरोट है, केसर है, कस्तूरी है, आंणो व्यापार करता। व्यापार करता हा, बढ़िया बढ़िया। और बांणी दुकान में हमेशा भीड़ लाग्योड़ी रहती। ओ, लेण लाग्योड़ी रहती दुकान माथे। और बे कांई के आपरो उठूं जावता नी, जब समुद्र में कई बार जहाज ले जावता। हाँ, बीर में जाता। बीर में जावता जणा वो जहाज हो जो कांई के एक बार डूबगो। ओहो, पाणी में। पाणी में भाई दिन दशा रो एक चक्कर एड़ो इज व्या करे। हाँ, चक्कर आई गो एड़ो। भाई चक्कर आवे जणा आई ज व्या करे। हम्मा, कोई टाइम आ जा भाई चक्कर दिन दशा फोरी। तो कितो भी मोटो व्यापारी हो, सेठ हो, साहूकार हो, हर आदमी माथे लोन तो रिया करे। हम्मा राव सा। तो बीरे माथे भी कोई मोटी रकम ही ब्याज माथे लायोड़ी, तो बा रकम अब चुकावणी तो पड़े नी। पड़े, लोगां की लायोड़ी। पण अब करोड़ां रो नुकसान हैगो तो बा रकम अब चुकावे कठूं? चुकावे क्यूं? मामलो तो बिगड़ियोड़ा पड़िया। अबे मांगणा वाला है जेका लेण देण तो बंद कर दियो और उल्टा पैसा मांगे। मांगे है। हाँ, रोज आवे ने बेटा धमकियां न्यारी देवे। देवे है, हटके देवो। अब बो मन में सोचियो के भाई आपां है जको आपणो पेट ही नहीं पाल सकां। हाँ, जणा दूजां रो कीकर पालां? और दूजां रो कीकर पालां? वाह। और आपणे अबे टाबर और पत्नी भूखा मरे तो बाने रुपया देवां कठूं? लावां कठूं? और रकम ही इतनी बड़ी है कि आपणी रकम गहणो गांठो सब बेचां तो ही पूरी वे कोनी। कोनी अबे, लारे तो ही बाकी रहे। अबे इयां विचार बणायो, अबे एक गांव रे मांय कोई महात्मा जी आया। ओहो, कोई पुरुष आयग्या महापुरुष। अब महात्मा जी रो ही प्रवचन सुणने गयो, आगे मोटा मोटा प्रवचन देवे, अर नूं महात्मा जी रे आवे फल फ्रूट रो चढ़ावो। चढ़ावो थाल में लियोड़ा। अर कोई हीरो बणार लेर आवे, कोई काजू कतली लावे, कोई जलेबी लावे, कोई लाडू रो भोग चढ़ावे। ओहो, अलग अलग आवे पकवान। अन सेवां है, केला है, मौसमियां है, नारंगियां है, बावजी रे अंगूर है, सब आवे। हाँ, तरह तरह रा फ्रूट आवे। तरह तरह रा फ्रूट आवे। हाँ, हाँ। अन बावजी है रुच रुच ने भोग लगावे। हम्मे। अन कोई पग मसले, आवे जो कोई बावजी रे चरणामत लेवे। लेवे है, वाह राव सा। तो ओ व्यापारी मन में सोच्यो के भाई नी है तो आपां ही महाराज बण जाओ। हाँ, तो आपणे ई आवे प्रोग्राम एड़ा। और आपां ही कठी हालां, चोखी इज्जत वेई, मान वेई, सम्मान वेई, अन चढ़ावो आई जको कीं छाने छुरके टाबरां ने भेजबो करां। भेजबो करां, अपन कई है बस मामलो। और सब गया जणा ओ छानेक जान बावजी रा पग पकड़िया। पकड़िया चरण। चरण पकड़न कयो बावजी, मैं ही साधु बणूं। हाँ, आपरो शिष्य। चेलो। अरे। तो महात्मा जी देखने कयो भाई, तू घरगिरस्ती आदमी है। हाँ भाई, मैं तो सन्यासी हां। और तने भाई म्हारो चेलो बणाईजे कोनी। कोनी बणाईजे, लारे दुखीजे लोग। ओ कयो नी बावजी, मैं तन मन ऊं थाने बणूं। बणूं, मैं परिवार त्याग दूं। तो एक तो आदमी भगवान री भगती जागे जणा बणे, ने एक भूखां मरतो मरे। हाँ, अलग अलग तरह रा है भगत। भाई माथे लेणो वे जा और वे जा या कोई देवालो निकल जा, जणा बो साधु बणे। बणे, दरीजे कोनी पाया। तो आं दोयां रो आचरण भी अलग ही ज विया करे। अलग अलग है वे, आंरा शब्द अलग बणे। तो अवे वो साधु बणगो अर गुरु महाराज कनूं महीनो हाथे, दो महीना हाथे रहे और अच्छो ज्ञान प्राप्त करियो। कर लियो बावजी कनूं। अवे ज्ञान प्राप्त कर और अच्छो नगर देख, बढ़िया दयालु आदमी हा बुठे नगर रा सब। ओहो, बी गांव का। भगवान रा भगत हा, बुठे आपरो आसण जमायो। जमायो है धूणी। अवे धूणी जमाई और अच्छा प्रवचन देवे तो गांव वाला बांणी चोखी सेवा करे। सेवा करे पग रे पाण। अवे पग रे पाण सेवा करता करता कई दिन बीतिया। ए है बदीतमान हिया। अन अब चोखो चर चर बंदो हैगो लाल चुट्ट टमाटर है ज्यूं। ए है, आगू पड़के खून। नख दियां लोई आवे और अगर हाथ लगाई दियो हाँ तो दागो लाग जावे। लागे है शरीर के। जणा ओ मन में सोचियो के भाई अबे आपांने अठे तो मौज है। मौज ही मौज है, बिदामां रा हलवा आवे। अबे ओ कणी छाने छुरके आधी रात रा घरे जावे और सुबह बेगो पाछो आ जावे। पाछो आ जावे, ठा ई नी पटके लोगां ने। ठा ई नी पटके। वाह राव सा। तो अबे आपरे एक दिन कांई वियो के बी गांव रे माथे डाको पड़गो और डाकू आयग्या। आया है चार पांच एक। अबे वे गांव रा बुठूं दौड़ता दौड़ता आया, अन कयो रे बावजी ने कह दां जको आपां ने सागे ले लां। ले लां हाँ। ए डाकू है जको बावजी ने खत्म कर दे। कर सके बावजी ने। क्योंकि आंणो कोई भरोसो कोनी। हाँ, डाकू रो कांई भरोसो है? अबे आन कयो गुरुदेव, गांव रे माथे हमलो हैगो और डाकू आयग्या जको आपणे अठूं न्हावणो पड़े। न्हावणो हकरो है अठूं। अबे बावजी बुठूं न्हाटा जंगल रे मांय जणा, ए गांव रा तो आगे न्हायग्या और बावजी कांई खा खार हैगा मोटा। मोटा जो दौड़ीज्यो कोनी। भाई जको आदमी मेहनत करे वो तो कूदा कूदी कर ले। अब बावजी हैंग दिन बैठा माला इज फेरता, अन अफंड इज करता अर चोखो चरता। अरे वाह। कदी पांच पांवडा हालता कोनी अर लोग सेवा करता। सेवा करता, साधु नु पुगावता। ए बावजी हूं दौड़ीजियो कोनी। नी है, दौड़ वालीजे बावजी हूं जीमोड़ा। जित्ते ने डाकुवां रा सरदार है जको आयग्या। आया है, खड़ा खड़ा। आन ओ हो, कुण दीनानाथ जी, आपने प्रणाम, आपने पेरी पना। प्रणाम करिया है आन। अन दीनानाथ जी, आपरा तो दर्शन ही दुर्लभ है, अन कई दिनां ऊं आपरा दर्शन हिया है। हाँ, म्हे कद री माला फेरां। और भाई, आपरे बारे में सुणियो, आपरी महिमा तो पूरा ई जम्बू द्वीप में, पूरा में फैल्योड़ी है भारतवर्ष। हाँ, थाणी है उपमा। जावां जठी आपरो ही आपरो प्रकाशमान वे और आपरी आपरी बातां चाले। गुणगान गावे आपरा। अन म्हां सब डाकू हां जको दिन रात आपने पूजां और आपने याद करां। याद करां अन आगे डाको डालां। और भाई, सुणना में आयो है कि भाई दीनानाथ जी इत्ता सत्यवादी है, सत्य वचन बोलने वाला है। साची साची कहवे। एड़ा ई संसार में कोई व्यक्ति मिले कोई नहीं, एड़ी सुणिया शोभा। अन आपरी शोभा है गुरुदेव, अन आज आपरा दर्शन कांई हुया, म्हाने तो आप भगवान मिलगा। मिलगा, 33 कोटि देई देवता। अबे डाकुआं रो सरदार पाछी अर्ज करे के गुरुदेव, आपरी कृपा है। अरे। और आप मने बताओ के भाई वे गांव रा है जको कठे कांई लुक्योड़ा है, कड़ने दौड़िया है? हाँ भाई, जानकारी देवो। अन ए बावजी कीं कीं बे शोभा करी जण बावजी चौड़ा व्हेगा, फाटण लागा। ओहो, बावजी चढ़ आया फुल। क्योंकि बावजी मन में होचियो के डाकू ही अपणी तो शोभा करे ना, आपां तो कोई कितना ही महान आदमी। महान बणगा, हाँ, घर बैठा। ए बावजी जोश में होश खोय दियो, जको इशारो करियो के ओ हामला अठे लुकिया है। लुकियोड़ा बैठा है पहाड़ रे नीचे। अबे आपरे जठे बैठा बापड़ा कठी अड्डो बणायो पहाड़ रे लारे। छाने लुड़का। अठे डाकू सरदार गया जको बांने कोई ने ठोकिया, कोई ने मारिया, गेणो गांठो लुगायां ने सबां ने लूट। अहे, बावजी कराई दियो खेलो। ए तो आपरे नौ दो ग्यारह हुई गया है डाकूड़ा। अबे डाकूड़ा गया अर अबे गांव रा ने ठा कोनी के भाई अपणोड़ो पतो लागो किकर। किकर लागो अन कुण भेज दियो? भाई ओ गुप्त अपणी आ गुफा ही जको कुण बताई? कुण बताई? आपां तो यां गुप्त में आया, गुप्त में। अबे आपरे पाछा घरे आया न आन बावजी ने पूछ्यो, बावजी थाणे तो कीं नीं है? के म्हारे तो कीं नीं है। म्हारे तो कीं नीं बिगड़ियो। अबे बावजी प्रवचन पाछा हरू करिया, अर बावजी केवे देखो, अन हमेशा सत्य बोलो तो म्हाळा दांई बोलणो। बोलणो, झूठ नहीं बोलणो। मने डाकू पूछ्यो तो ये बंदो झूठ को बोलियो, बताई दियो के एठ बैठा है। एठ बैठा है, पहाड़ां के नीचे गुफा में। अर गांव वालां ने रीस आई रे, ओ माराजियो मरियो। मरियो, जे हगळा लुटाई दिया गहणा गांठा। अन ठोको इने। हाँ, बड़ा कोनी बताओ कहाँ आइंदे। बड़े, अब बावजी रे लठ पड़ण लागा अणगिणती रा। है, गांव रा सगळा ही भेळा है। अबे आगे बावजी लारे। अम्मा। अन बावजी दौड़ता दौड़ता धोतियो होई भर दियो है बग बग। अड़ने बा भगवा चादर व्हेगी, अन अड़ने आपरो बावजी तो दस्तां हरू करी है। अरे राम सा। अन गांव रा कियो रे, मर जाए बेटी रा बाप, छोड़ दो, अब आपां ने लूटिया जको तो धन पाछो आवे कोई नहीं है, भगवान ने आदेश है, जाण दो आगा। अबे बठूं बावजी नाठा जको सीधा गया आपरे गुरुदेव रे कने। ओहो, ई नाठोड़ा ही गया। अन जान कियो गुरुदेव, आप कियो हमेशा सत्य भाषण बोलणो है। हाँ, जब मैं तो मार पड़गा मार। और मैं सत्य बोलियो, जणा म्हारे जूता पड़्या अणगिणती रा। हाँ, जिकणो पार ही कोनी। तो गुरुदेव देखर के रे भाई, कठे सत्य बोलियो, बता मने। हाँ, जणे मने ठा पड़ी थारी, सत्य कीं बोलियो। तो आ पूरी बात मांडर बताई है। गुरु कियो, एड़ा मती बोल दे भड़क कठे। अन गुरु चिमटो लेन दो चिमटा री गुरु मचकाई। मोरां रे मां। मोरां के मां। आहा। ओ बां मोरां दो चिमटा पड़िया न कियो, गुरुजी, थे क्यूं मारो? हाँ, अबे घणी कूट आ गई। अरे बेटी रा बाप, थने मैं आ कियो सत्य बोलणो, पण आगे जगह तो देखे, माहौल तो देखे। हाँ, माहौल देख बोलणो चाहिए थने आगे। स्थिति परिस्थिति केड़ी है, केड़ी नहीं है, बा पूरी ज्ञान कर और पछे बोलणो चाहिए। हाँ, बिने बोले सत्य तो। बिने बोले सत्य। हाँ, तू तो लोगां ने मराया बापड़ा दोरा। तो बठे तू झूठ बोलतो तो भी सारो सत्य व्हे जातो, और कित्ती लोगां री जान बच जाती, कित्ता लूटणो, जिंदगी री कमायां बच जावती। हाँ, जण वो सत्य होवतो। तो बिने केवो सत्य, जठे आदमी री जान माथे नौबत आवे, अगर झूठ बोले तो वो झूठ, झूठ नहीं हुया करे। झूठ नहीं होवे, सत्य होवे। राव साब, वा, ज्ञान बढ़िया दियो। भाई, आपां ने कोई आर पूछ ले के भाई फलाणो आदमी कड़ने गयो, अगर वो बिने मारने वालो है तो आपां झूठ बोल जावां तो वो झूठ नहीं है। हाँ, भगवान ही छूट करे। जणा इने देखर कियो, थारे जको गुरु शिक्षा दी, तू शिक्षा तो सब ले ली। ले ली, पण गुणावणी कोनी करी। पण बी शिक्षा रो कठे इस्तेमाल करणो है, किकर बीने यूज करणी है, किकर काम में लेणी है, आ चीज तू पाछी सीखी कोनी। कोनी सीखी, खाली गिटिया ही गिटिया। मैं तने कियो भाई सोनो ले ले, चांदी ले ले, पण तू आ नहीं सोची कि अपन सोना चांदी सूं घोड़ा खरीद सकां। खरीद सकां, हालो ले ले, मांग ले वण कनू। हाँ भाई, सोना चांदी इस्तेमाल करणी तने आई कोनी। आई कोनी, मारे को ले जी तो कूट ला बराबर। तो विद्या तो तू घणी ले ली, पण आ विद्या रो इस्तेमाल करणो हाल सीख्यो कोनी। कोनी सीख्यो, खाली विद्या लिया बेवे है। भाई, पिस्तौल तो आदमी खरीदने ले, पण चलावणी सीखणी पड़े नी। हाँ, बस बाकी है खटको छोड़े। जणा ओ देखर कियो भाई, अब पाछो मैं गुरुदेव रे कने जाऊं। जाऊं, म्हारी बुद्धि ठिकाणे आई है। अबे पाछो गुरुदेव रा जान अन चरण पकड़न रोवणो हरू हुयो। हरू हुयो है, अड़ा, अड़ा। जणा गुरुदेव बीने बाहु पकड़ अन उठायो कि भाई सुबे रो भूलो अगर शाम रा घरे आ जावे। हाँ, कोई पछतावा री बात कोनी। के बाबज भातो लाए, के हाल तो पूछण आयूं, बाजरी कित्ती लाणी है? हाँ, अजे मोड़ो कोनी। अन हाल कीं मोड़ो हुयो कोईनी है, वाह रावजी, आण दो, आनंद हुयो बात में। तो वो उठे साल दो साल और रह्यो, अच्छी शिक्षा ग्रहण कर और राजा रे उठे जा और मंत्री रो पद पायो। पायो, महाराज जी।